ამარ ასე ბაღანეფ რე, თაქ მულირ, მუდგარენს გინიღანა სურათეფს დო ართ კაკალია ბაღანა ქორე, დიდ ბაღანა დო ნამთინ ვეჩიებ მარგალურო დო ასე ათენეფს მარგალურო ქოკითხე, გოდისას ქოდიიჭყანა. ოდო თქვა სკოლა გოკონა, სკოლა. სკოლას ვაგურაფლენა ნინას. ასე, სო ძირით თქვა ქორთუ ბაღანა სკოლაშა მიშაჸონაფილი დო მუდას გურაფლენდას ქორთულ ნინას? ქორთულ ნინას ვაგურაფლენა სკოლას, სკოლას გურაფლენა გრამატიკას, ნინაშ გრამატიკას დო გურაფლენა ზოგად საშუალო ცოდნას ართონა ბაღანეფ სკოლას. სკოლას ვაგურაფლენა, ვარე სკოლა ნინაშ დაგურაფალი ადგილი. ნინა ოკო დიგურუან ჸუდეს, ოდო სკოლას ოკო იჸუას თეში გრამატიკაში, დამუშავებული გრამატიკაში გურაფა დო, მურთ ჯოხო, ზოგად განათლება. მარა განათლება მუჭო იჸუას, ჩქი ნინაში გიმორინაფაში მექანიზმ ვამიღუნა, მარა იშა მევურთ ჩქია. ასე ათე უწყებათაშორის კომისია, ბიძინა ივანიშვილიშ ხეშმოჭარუათ, ჩქი იგნორ გამკეთეს. მა თინეფს ვკითხი, ჩქი არძა დიფშაყარითია ხვალე, არჩა ვადო თინწკმა ხოლო თე საკითხი ვარდუა განხილვაში საგანო. თენა ჩქი უთქვანეთია, თენა გინოპჭყვადითია. უბრალოდ რდუ შხვა ნინეფიშ გინოკოროცხუა დო შხვა ნინეფიშ ვალდებულებაში აღიარება, ეს შურო ვასაჭირ ნინაშ ქარტია. ამარ ეროვნულ უმცირესობათა ჩარჩო კონვენცია, ვასაჭირ თე ნინაშ ქარტია. ეთი კანონმდებლობით რე თენა ამდღა, 2005 წანას რე თენა დამტკიცებული დო თიშ უკულ დო თეშა ხოლო თე კანონმდებლობა რე. ეროვნულ უმცირესობათა ჩარჩო კონვენციათ მიშ თე საკითხიშ რეგულირება. რეგიონულ ნინაშ სტატუს ოხუ ხვალე ათეცალი გაჭირებული კათას, მუჭოთ ვორეთ ჩქი, ვაფშინებულინა ჩქი, მარგალო, ვაფშინებულინა ტერიტორია სამარგალო, თე კათას ოხუ თენა, ქარტია. ესე იგი, უწყებათაშორის კომისიათ, ბიძინა ივანიშვილიშ ხეშმოჭარუათ მოხვადუ იგნორირება. ოდო ამარ ქართული ენა, მამშვაგაცის სახელმძღვანელო, წოდეთ იჩიებნა, საზოგადოებრივ ადგილას რაგად მარგალურო ონჯღორე რენია. ოდო ამარ საზოგადოებრივ ადგილს ბაღანეფ ვეჩიებნა მარგალურო, მუშენდა ონჯღორე რენია. ამარ სკოლა, განათლებაში სისტემა საქორთუოში ოგურუანს ეს ბაღანას, რომ გალექიშლი ბეშლები ონჯღორე რე დო ჸუდეს ხოლო ხო ვადაგურუანთ თქვა საონჯღოროს ბაღანეფს. თქვან ქორთუობა რე გვერდიში მეტი არაბულიშ სიტყვეფ. მარგალურს ხო ვაგურუანთ, ქორთულს, თქვა ოგურუანთ არაბულიშ სიტყვეფ. ათაში გექორთუეს ლაზეფ თურქეთის. ლაზეფ ხოლო მუნეფიშ ჭკუათ მეორე მშობლიური ენა უღუდეს თურქული დო ამდღა თურქეთ რე, ეს ვარე ლაზურ ნინა, ბაღანეფ ვეჩიებნა. მუშენდა თინეფშა ხოლო თენა იჸუ, მურთ ჯოხო, მეორე მშობლიური ენა. თუ ასე თურქეთის ქორდათი, თქვან ბაღანეფ თურქეფი იდეს. თურქულს დაგურუანდით თქვა თქვან ბაღანეფს. იგივე მაგალით რე თენა. თქვა მიგორჩქუნა, ნამდა ქორთუ მუდგარენ ჯგირ რენია, თურქი ლაზეფს ხოლო მიორჩქუნა, თურქეთ რე მუნეფიშ ქიანა, სახელმწიფო დო თურქული ნინა რე მუნეფიშ სახელმწიფო ნინა. ათაშ ნამდა არგუმენტეფ ჟირხოლო ართ რე, მარა შედეგ ხოლო ართ რე. თაქ მედინინა, თექ მედინინა. მარა თქვა თეს ვაკითხულენთ, ათე წიგნიში ავტორ, ანუ თე სახელმწიფოში პოლიტიკაში ავტორ მი რე? თე სახელმწიფო პოლიტიკაში ავტორ რე ავთანდილ არაბული. ენის დეპარტამენტის ვარ, მე და, მუ ჯოხო თის, ენის ინსტიტუტის დირექტორ თე კოჩ. არნოლდ ჩიქობავაშ ენათმეცნიერებათა ინსტიტუტის დირექტორი ავთანდილ არაბული. ათეს ტაშის მეუგანდეს მარგალეფ, მარგალ მურიცხეფ. ათაქ სეპარატიზმ ვადომძახანია დო გურიოტობაია წიგნის ზუგიდის ვაუკეთებნა პრეზენტაცია, მიდართეს ქართშა დო ათე არაბულს ტაშის მეუგანდეს, ათეს. ოდო ათე არაბული ამარ იჩიებ. ათე ამარ დოკუმენტ რე თენა, დოკუმენტ რე, იუნესკოს მსოფლიო საფრთხეში მყოფი ენათა ატლასი დო საქართველო. ამარ ქორთული სახელმწიფოში პოზიცია, ამარ ათი ავთანდილ არაბული რე ართ-ართ ე მიმართვაში ავტორ, ამარ უჭარნა იუნესკოს, ნამდა თეცალ ნინა ვარენია, თეცალ საფრთხე ვარენია დო ვასაჭირუნია თაქ ვართ მარგალურ ნინა მუთუნ განსაკუთრებულ მოდა, ჸუდეს იჩიითია, ჸუდეს, ოდო გინოსქიდუნია ნინა. ვადო ათე მარგალეფ, არძო ართო მუთ ქორენ, ათე კოჩის მეუგანდეს ტაშის, ათე წიგნიში ავტორს, ათე სახელმწიფო პოლიტიკაში ავტორს, ქართულურობაში ავტორს დო ათა ასე თქვა თქვანით ქოძირით, ხომ, ასე მი რე თე კათა, მუს თხულენდეს ენეფ დო მუ შედეგ მიღუნა ამდღა. ენა მუდგა ოხუდუ, მოფიჯო ამარე ხოლო სახალხო დამცველი, მა ვარ საერთოდ ვავორწყექია თაქ თე პრობლემას დო ჩქიმდა მოუყვანენია საერთოდ. ხოლო ჩქი მუთუნ მექანიზმ ვამღუნა საქართველოს ნამდა მიმართვა უჭარა დო მა გამგეობაში მუდებ მიღ, მა პასუხებ, გამგეობაში პასუხ მიღ, მურთიჯოხო პოლიტიკურ პარტიაში პასუხებ მიღ, გუბერნიაში პასუხ მიღ, არძოში პასუხ მიღ. მაგრამ ვარა საშუალება ვამღუნანია დო ვარა თე პრობლემა ვარენია დო გეთუ თე, ასე თქვა. თეშ უკულ მუ ოკო ფთქუათ ჩქი, თეშ უკულ ჩქი? ოკუპაცია ვარენო თე, მურე აბა? ოკუპაცია, მუდა, ვარენო, მუჯოხო თეს, მურე ოკუპაცია აბა? სი ვაგარზუნა ნინაშ გინოტებაში საშუალებას დო თეშ მექანიზმ ვარე საქართველოს, საქართველოს ვარე თეშ მექანიზმ დო ადაშ ნამდა ქებულია. დო ასე ჩქი იჩიებუნა კათა მუჯოხოთის, რუსული საქმეს ორთუთია თქვა, ვა ჩქი ეკმაბრალენანია თესია, ვარდო ამარია ე ვა უნდა ღვინჯილია, მუდარენია, სეპარატიზმ დო დამოუკიდებლობას ითხენსია დო დამოუკიდებლობა მურე? თა დამოუკიდებლობა ვარენო? თვითმმართველობა მურე აბა? სამარგალოში მუჯოხო, სამარგალო მაგ ადგილობრივ თვითმმართველობა ასე დამორჩი იშაგორუა იყუაფუნ, თენა დამოუკიდებლობაში, მუდა, ვარენო? უფლებამოსილების გამიჯვნის პრინციპ ვარენო თენა? ადგილობრივი თვითმმართველობა ვარენო თენა? მურე აბა? დამოუკიდებელო სი შეიძლება მუდგარენეფი აკეთენ, თენა მურე აბა? ვარენო მუთუნ? უბრალოდ ჩქი რეგიონალურ დაყოფა ვამღუნან თინა რე თა, მარა ხარისხ, დამოუკიდებლობაში ხარისხ მუზმა რენ თენა ამარ რე თვითმმართველობას. ანუ ჩქი მიღნა ადგილობრივ ბიუჯეტ, ადგილობრივ პროგრამებ მიღნა დო მუდგარენიშ კეთება ხომ შემლებნა, თენა რე დამოუკიდებლობაში ხარისხ უბრალოდ. დო გამოყოფა დო დამოუკიდებლობას ართმაჟიაშ შქას ნამდა სხვაობას ვარწყენ თი კოჩის მა ასე თქვა გეგიძინთინ თის იფჩებუდ დო ვარ, მა მუდგა ფთქვენ თინა გოგეგა თქვა. თქვა მუდგა გეგიძინთინ თინა ფთქვიო მა დო ვარ, მა მუ ფთქვენ თინა გოგეგა თქვა. ოდო ამარ მირაგადნა ჩქი ასე არძო ნამდა თქვა, მურთიჯოხო, რუსული საქმეს ორთუთია. აბა ბატონ, რუსული საქმეს თქვა ვართუთ და, რუსული საქმეს ვართუთ და, ამარ რე: Указ Президента Российской Федерации о награждении государственными наградами Российской Федерации иностранных граждан. Александр Чачия, председатель народного движения Самегрело. გაზეთ ილორ, საქართველო და მსოფლიო. ამარე ბატონ, პუტინიშ ორდენოსანებ რეთ თქვა. სახალხო მოძრაობა სამეგრელო, სახალხო მოძრაობა სამეგრელო რე, კოორდინატორ რე, მურთიჯოხო, ზაურ გახარია დო მიდა, ზურ კვარაცხელია. ვარენო თაშ? მუჟგურშენ არზენს და პუტინ, ესე იგი პუტინ, წარმიდგინით თქვა, რუსეთიშ პრეზიდენტ ედმაჭარანს, მითი ვაშინანს ჭაჭიას მუჭოთ სამეგრელო, მუდა, მოძრაობა სამეგრელოში მუდგა რენინ თეში. მაგალითო, რუსულ ტელევიზიებს ინტერვიუს გიწმოღანა, უძახნა პოლიტოლოგ დო მუდგარენ გლობალურ მუდგარენიშ მუდგარენ რენია, დო საერთოდ მუდარე ორაგადე, მურთიჯოხო, სახალხო მოძრაობა სამეგრელო დო სოდგარენ ბუნკერს მითოხენან ფერ კათაშ ამბეს მითი ვაშინანს, მარა ათენა ადა გენოჭარ მუჯოხოთის პუტინიშ ბრძანებას დო ხოლო რე მაჟია ბრძანება, მედვედევ რდუ პრეზიდენტო, თინსკუმა ხოლო მაჟია მედალ მეჩე ჭაჭია, სახალხო მოძრაობა სამეგრელო ენოჭარ. ამარ ათენა რე, ფსბ-შ აგენტურა რე თენა, გიგით დო თქვა ასე, პუტინიშ ორდენოსან ორგანიზაცია რე თენა. მი ორთ რუსული საქმე ოდო მურე თე საქმე, მუს ორთუ თე ჭაჭიაშ ხალხი? ანუ ქართველურობა ვამოკონა ჩქი, ევროკავშირ, ევროსაბჭო, დემონსტრაციებ, დემონების აქცია ვამოკონა, დემოკრატია ვამოკონა, დემონების კრატია ვამოკონა, ევროკავშირ ვამოკონა, მუთუ ვამოკონა დო ჩქი მოკონა ქართველურობა. მუწკუმა რე ბოშ თენა ბოლო-ბოლო დაკავშირებული? ასე თენა ჩქი ასე თე მუდა, მუჯოხოთეს, მა მუდას იფთხული, დამოუკიდებლობა ასე დო გურეკინთე მურდა სხვა ნაზრი. ამდღა რე თენა, მუჯოხოთეს, ამდღა პირველი მესის რდუ მუსიჯოხო თარიღი. კომპლექსი თენა რე, ამდღანერ მუდათ ჯოხო თეს დადიანეფიშ სასახლეთა ისტორიულ-არქიტექტურული მუზეუმი, კომპლექსი რე თეცა, ათე არძა ათე ტერიტორია. ესე იგი მუ ჯოხო თეს, დადიანეფიშ, ნუ მიდგარენ დადიანეფიშ, მი რე კოცოვოშტე დადიანეფიშ. დადიანეფიშ სასახლეთა ისტორიულია, არქიტექტურული მუზეუმ რენი ათენა ვარა მე თუმარენია და. თენა ირჩქი, 1 მესის 1921 წანას რევოლუციურ კომიტეტიშ ბრძანება დო თეშ კეთება დავალეს, მურთიჯოხო, ეთნოგრაფ აკაკი ჭანტურიას. 1 მესის 21 წანა დო თინსკუმა თე ჯოხოდ Музей Мингрелии. ანა სამარგალოშ მუზეუმ რდუ თენა პირველო. წარმიდგინით თქვა, სახელი ვაკირუთო, ჯოხოს მუნერე. ანა ერჩქინდუ თე ჯოხოთ სამარგალოშ მუზეუმ, ანუ Музей Мингрелии, ათე კომპლექს, ჰოდო. ამდღა თე ჯოხო მიდგარენ დადიანების სასახლეთა ისტორიულ-არქიტექტურული, ანუ არქიტექტურული შენობა რენია თენა. ვარა მუ რე თენა, მუ? ათენა რე ჩქინ სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ, ანუ სამარგალოშ დამოუკიდებლობაშ სიმბოლო რე თენა. ათე კომპლექს რე დამტკიცება, საბუთ რე თენა. ათეთ ვორეთ ჩქი მარგალია დო ათეთ ვორეთ ჩქი კოლხეთიშ სამეფოშ პოლიტიკურ მემკვიდრეებ. ათე კომპლექსი, ათენა რე ჩქინ დოკუმენტ. ათენა მუჟამ მივოდინეთ ჩქი თე პოლიტიკურ სტატუს? რუსეთიშ ოკუპაციათ მივოდინეთ თენა. ასე მივორთ რუსეთიშ საქმეს, მა გირაგადუთ, ნამდა რუსეთიშ ოკუპაციათ, მაქ, რუსეთიშ ოკუპაციათ, სამეგრელოს სახელმწიფოებრივი დამოუკიდებლობის აღდგენის აქტი მა ბჭარინ, ათაქ მუ ჭარუ, ბოი. ჩვენ ვართ კოლხეთის სამეფოს პოლიტიკურ, ისტორიულ, კულტურული მემკვიდრეები. ვორეთ თუ ვა ვორეთ ჩქი? ჩქი ვორეთ თუ ვა კოლხეთიშ სამეფოშ პოლიტიკურ, ისტორიულ, კულტურულ მემკვიდრეებ? ვორეთ თუ ვა კოლხეთიშ სამეფოშ? ვორეთ. ესე იგი, გაუქმებული ქორე დო ვარ სამეგრელოშ პოლიტიკურ სტატუსი, სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსი? რუსეთიშ ოკუპაციათ მოხვად თექ დო ვარ? მუჭო მოხვად? ამარ ჭარუ, 1867 წანა. რუსეთიშ ოკუპაციას იბჩიებუქ მა. ნამ იჩიებუთ თქვა რუსეთიშ ოკუპაციას? მა გირაგადუთ მარგალურიშ დინახალე, მარგალურიშ გინაჯინუშე იბჩიებუქ მა რუსეთიშ ოკუპაციას. ქორთუშ არაგადით ვერაგადუთ მა თქვა. ქოთქუას ქორთუქ და, 1867 წანას სო მუდა რდუ, სო რდუ, სო, ქოთქუას ქორთუქ, მუ ჯოხოდ თის. საქართველოშ ოკუპაცია. საქართველოშ ოკუპაცია ასე ვა გართხინეს მუდგარენ წილებ დო ასე დიჭყეს ქორთუებქ თეშ მუდა. ვარა სო რდა იშადნა, 1867 წანას საქართველო სო, საერთოდ რდუო მუთუნ? ვაფშე, საერთოდ ვარდ თენა, საერთოდ. საქართველო გაუქმებულ რდუ 1801 წანას. წარმიდგინით თქვა, საქართველო 1801 წანას გაუქმეს რუსებქ დო ჩქი 66 წანას დამოუკიდებლობა მიღუდეს. ათაქ სამარგალოშა მიშართ რუსულ ჯარქი, დიო ელჩებუდეს თურქეთშა, სტამბოლშა ელჩებუდეს რუსებ, ათაქ ჩქია გემშაფრთათია სამარგალოშავა, ათნა ხო ვე იჸუაფუნია ქუჩუკ-კაინარჯიშ ხეშმოჭარუაშ დარღვევა. ანუ თი ხეშმოჭარუათ სამარგალოშ ტერიტორია იკოროცხუდ თურქეთიშ ტერიტორია, თურქეთიშ ნაწილო ვორდით ჩქი თიმწკუმა საერთაშორისო დოკუმენტით. ანუ ჩქი დამოუკიდებლობა მიღუდეს დო ქორთუ საერთოდ ვარსებენდ. 1853 წანას რომიშ პაპა პიი მაჩხორა თხინს კონსტანტინოპოლიშ პატრიარქის, გიკვირდან თქვა, სო მუნერ მუდა მიღუნა ჩქი პოლიტიკურ ისტორია. რომიშ პაპ თხულენს კონსტანტინოპოლიშ პატრიარქის დო სამარგალოშ დედოფალ ეკატერინე ჭავჭავაძეს, ქელამდირთითია რუსებწკმა ჩხუბის, ქელამდირთითია, თხულენს რომიშ პაპ. 1855 წანას კონსტანტინოპოლიშ გაზეთის, ანუ სტამბოლიშ ჟურნალს, სახელმწიფო ჟურნალს ჭარუ ევროპულ ქიანეფიშ დო ოსმალურ იმპერიაში, ინგლისიშ იმპერია დო საფრანგეთიშ იმპერიეფიშ ერთობლივ პოზიცია, მუ ვაკეთათ ჩქიავა, მუჟამს თი კრიმს მეურს ჩხუბ. ამდღა კრიმს მეურს ჩხუბი, თიმწკმა ხოლო თაშ რდუ. კრიმს რდუ ჩხუბ დო ანატოლიას, ანუ თევრე აზიაშ ნაწილი, მაგალითო ვთქვათ, ასე ამდღანერ სირია დო ათე იზრაელ დო ეთი ტერიტორიას ხომ ქიმეურს ჩხუბ, ხოლო ამარ კრიმს, უკრაინას ხომ ქიმეურს ჩხუბ. ეთიჯგუა ამბე რდუ 1800-იან წანებს ხოლო. თექ ჭარუ, ნამდა მთავრობებს არძენა რეკომენდაციას, ნამდა ართ მიმართულება რენია სამარგალო. სამარგალოს შინანა საერთაშორისო სტრატეგიებს, ნამდა სამარგალოშა ჩქია ოკო გემშაფრთათია ჯარითია დო ათე ჯარითია ჩქი პრობლემას გუეთენთია ქართის. ქართის დო რუსეთ თიმწკუმა მუ ჯოხოდეს, 1855 წანას, რდუ რუსეთ, რუსებ რდეს. ანუ თიმწკუმა ხოლო თი ამბე რდ, მარა ჭავჭავაძექ მუ ქიმინ? ჭავჭავაძექ რუსებს ქელანჯირ. ანუ მიდგას ვაკო სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენა, რე რუსული საქმეს მიდგა ორთუ თინ, ერთნაირეთი, ამა რა სახალხო მოძრაობა „სამეგრელო“, პუტინიშ ორდენოსანეფ. ათე ჩქი ვოდინუანთ მემკვიდრეობას, მემკვიდრეობას ვოდინუანთ, ათენა აფსუას ქავოტეთ ჩქი, ათეთ სამარგალო, კოლხეთიშ სამეფოშ ისტორიულ მემკვიდრე გინირთ აფსუაქ, მუშენდა ჩქი რახანს ვავორეთ მარგალეფ თაქ დო ჩქი მითინ ვავორეთი, დევნილეფ მი რენა? გინორაილ კათა, გინორაილ კათა მითი ვარე ამდღა, ქორთუეფ რენა. ანუ მემკვიდრე მი ოკო ორდას იშო დო მიშ რე თე ტერიტორია, მუჭო რე ჩქინ თე ტერიტორია? მარა ხოლო ფთქუანქ ასე მა თი, ეკატერინე ჭავჭავაძეშ მუმა მი რე? ეკატერინე ჭავჭავაძეშ მუმა რდუ ალექსანდრე ჭავჭავაძე, რუსეთიშ ჯარიშ გენერალი. წერმიდგინით ასე ჩქი თაქ მი ეშმოსახეს დო სოვრეშე მიშამიოთეს თაქ ჩქი ათე ანკეს. ეკატერინე ჭავჭავაძეშ მუმა რდუ ალექსანდრ ჭავჭავაძე, რუსეთიშ არმიაშ გენერალი. ეკატერინე ჭავჭავაძეშ ბაბუა მი რდ, ა? ეკატერინე ჭავჭავაძეშ ბაბუ მი რდ, ბაბუ? გარსევან ჭავჭავაძე, მიდგაქ ხე მაჭარ გიორგიევსკიშ ტრაქტატის. გიორგიევსკიშ ტრაქტატის მიდგაქ მაჭარ ხე, გარსევან ჭავჭავაძე რე ეკატერინე ჭავჭავაძეშ ბაბუ. ანუ წერმიდგინი, სოვრეშე მოურს თე რუსული აგენტურა, ქართშე მოურს თენეფ. ეკატერინე ჭავჭავაძექ გიმირინუ მარგალეფიშ წინა, უტუ მიქაშ აჯანყება რდუ, რევოლუცია რდუ მარგალეფიში. მარგალეფიშ წინააღმდეგ პირველო ჯარ, რუსულ ჯარ გიმირინუ ქორთ ეკატერინე ჭავჭავაძექ. მაჟიაშა გიმირინუ შევარდნაძექ, ედუარდიქ გიმირინუ თენა, რუსულ ბალტიიშ ფლოტ მიჸონ თაქ სამარგალოშა. რუსულ ჯარ გიმირინუ მარგალეფიშ წინააღმდეგ. ქორთუეფქ ჟირშა აკეთეს ენა. ოდო ასე ათე კათა ჩქი მუდგარენს მირაგადნა თაქ. მუ ისტორია ნობღვენა ჩქი დო ათნა ვამჩქუნა, პატონ კათა. ანუ ასე მუ ფქიმინათ ჩქი ამდღანერ დღას, ამდღანერ დღას რეალობა მუ რე ასე? ათნა იფჩით, იფჩით, მარა მუთუნ შედეგ ვამღუნა ჩქი, მუშენდა ჩქი ვამღუნა პოლიტიკურ ორგანიზაცია დო პოლიტიკურ ორგანიზაცია, მუჯოხო, პოლიტიკურ ორგანიზაცია ინა ვარე, ჩქი ასე ათაქ მუდგარენ დიფშაყაროს დო, მუჯოხო თი, ნინაშ სტატუსის პარლამენტის ქუმოხვადო დო პარლამენტის ქუმოხვადე, ქუჩმა მუ ღირ პარლამენტის მოხვამილაფა, მუ ღირ, ქორეთ აზრის თქვა ნამთი. თქვა თეშრენო თე გასე მოხვამილაფა დო თქვა ასე თაქ მუდგარენ მარგალურ ნინაშ სტატუს მოკო დო ასე თემატიკა მოხვადო თქვა სოდგარენ, თქვან აზრით. ოდო თქვა მიგირჩქიან დო, მარა მი გორაგადაფუანა თე? დიო არდა ვამოხვადო, მაჟია და ვაგორაგადაფუანა თე. იგიშენ პოლიტიკურ ორგანიზაცია შხვა მუდგარენ რე. პოლიტიკურ ორგანიზაცია რე, ჩქი ასე ოკო დიფშაყარათ მარგალეფ, ოდო ფთქვათ, ნამდა ჩქი ვორეთ ათე პოლიტიკურ ისტორიაში მემკვიდრეეფ, სამარგალოქ მუშ პოლიტიკურ სტატუს მიოდინუ 1867 წანას, რუსეთიშ ოკუპაციათ. ათნა ოკო ფთქუათ ჩქი, ჩქი ოკო ფთქუათ, ნამდა რუს ჩქინო რე ოკუპანტ. ოდო ათნა ოკო ჩქი სამიზნე. ჩქი ენა მიდას ოკო ვევეჩუათ, მურთი ჯოხო, მიდას კობახიძეს. ენა ჩქი ოკო მებჭარათ, ოკო თე მიმართვეფ საერთაშორისო გიგანტ სახელმწიფოებს, მუჭოთ რე ამერიკა რე, ინგლისი რე, საფრანგეთ რე, გერმანია რე, სხვა ორგანიზაციეფ. ჩქი მუშო მოკონა ქორთუშ სახელმწიფოშ თეშ კეთება, მუჟამსი ჩქი 30 წანა რე უკვე დამოუკიდებელეფ ვორეთ, მუჯოხო თის, დო ნოლ შედეგ. ნოლ შედეგ ვარ. ნინა ღურუ, თენა ირკოს უჩქ დო ნოლ რეაქცია. ანუ ღურუნია, ღურასია. ასე ჩქი ქორთ მირაგადნა, თოლს ენმოჯინენა დო მირაგადნა ჩქი, ღურასია დო ათაქ მუთუნს ქოთქუანქ-და, უკულ სეპარატისტ რექ დო უკულ რექ ევარა. ხო, ვაინა ასე ავტონომია ვა თქვე, დამოუკიდებლობა, ავტონომია ვემიგორუათია დო ქოვას გირაგადნა ვითომ. მიდგარენ მიფერუანა ჩქი ვითომ. გურაფავა მოკონა, ბო, ჩქი, გურაფავა მოკონა. გურაფათ ჩქი მიშმამტყურუანა ჩილათირ პოზიციას. გურაფას სტატუს მუშო ოკონია დო ათე მეთოდ გიმირინეს თურქეთის. თურქეთის გიმირინეს თე მეთოდ. ევროკავშირიშ მოთხოვნა რდუ დო თურქი გემშეხ თენა სკოლაშა დო, ბოი, თქვა ქუგოკონანია ლაზურ ნინაშ გურაფა და მა წინააღმდეგ მუჭო იფიქია. თურქი ასე მუდაშ წინააღმდეგ რდუ, ლაზურ ნინაშ წინააღმდეგ? ხო დო ამარენია, ბოი, დო ქუგოკონანია ასე თქვა და იგურეთია. ხო დო თეშ მეჩეს ვაშო გასაქანი, თიწკუმა უკულ ხოლო პროვოკაცია მონწყეს, მუდგარენ ჩხუპი ქიუ, ინა ქიუ დო თქვა ასე და თურქეთიშ გორთუალა გოკონანიაო თაკიავა დო ემერ ჩქია ქურთებ მისოფუნანია დო ასე და ლაზურ მოკონანიაო თაკიავა დო თქვა მუდაცალო დიჭყითია, აფხაზებსალოვა, აფხაზებ მუჯოხო თის, ქურთებსალო ასე თქვა იჭყანთიაო თაკიავა დო ათენა იშო თეშ გაკეთეს, ნამდა კინ ხალხის ვარია ქარაგადაფეს დო ენა, ჩქი მუჯოხო თის, წინამდეგ ვა ვორდითია, ვარა ამარ ხალხის ვაკონია დო ასე ძალი ხო ვარენია, ბე. ასე თქვა მარგალურ ნინა ვაკონანია და მა ძალით მუჭო ოკო დოგოგურუათია, ქორთ მირაგადნა ჩქი. ასე სტატუს მუშო ოკონია, ბე, უდეს იჩია დო უდეშე გალე გიმილენქ დო სოთი ვარე მარგალურ. ასე ჩქი ყვანას იფჩებუთ ართიან ყვანა დო ოთხი კარეს შემლებნა იფჩუათ მარგალურ, ვარა გალე გიმულირო ჩქი საერთოდ ქუა, ქვიშა, წყარ, მუთუნ ვარე ჩქი, მარა სამარგალოს ტერიტორიას მუთ ქორე, გალე გიმილენქი, მუთუნ ვარე ჩქი. ნინაშ გიმორინაფა ვარ, რინაშ უფლება ვამღუნა ჩქი და საერთოდ ვორე ეშა თამილე და მუთ თავარ რე ხოლო, სახი თავარ ელემენტ რე ნინაშ ქარტიას, თეს მითი ვარწყეს საერთოდ. მავითანთხა პუნქტი, ტრანსსასაზღვრო კავშირები, მუ რე თენა? ჩქი ამდღა ვეშემლებნა თურქის უწუათ, თურქეთიშ სახელმწიფოს, ნამდა ლაზურ ნინა რე გინატებელ დო ლაზურ ნინას მუდგარე მივახვარათიავა, ჩქი ვამარაგადენა, მუშენდა დიო და დინახალე ვამაფნა თენა კეთებული. მუთუნ დინახალე ვამაფნა ჩქი მუთუნ კეთებული, თიწკმა თურქეთის მუჭო უწუათ ჩქი? მარა ქიდეგურით თქვა ასე, ტრანსსასაზღვრო კავშირები მუ რე. ჩქი მარაგადენა, ნამდა ქარტია მაფნა რატიფიცირებული. თურქეთ ხოლო კანდიდატ რე ევროკავშირიშ, თეორიულო იშენ ხომ ქორე, მარა იშენ ხომ თეურე ოკო მიშულას. თის ხოლო უღ ვალდებულება ქარტიაშ რატიფიკაციაშ, მარა თინა ხოლო ვაფ თის ხე მოჭარი, მარა მუ რე ასე თაქ. ჩქი ვარენო ვაღიარენთ ლაზურ ნინას. ლაზურ ნინას უღ ჟირ ტერიტორია. ჟირ ტერიტორიაშ ნინა რე თაქ. ართ რე აჭარას იკოროცხუ დო მაჟია რე ლაზეთის, თურქეთიშ ტერიტორიას. ანუ ჩქი მარაგადენა, მუჟამსეთ ქარტია მაინა რატიფიცირებული, ჩქი მარაგადენა, ნამდა ტრანსსასაზღვრო კავშირ მუ რე, მსგავს ენებ ქორენიავა, მეზობელ სახელმწიფოში ქასიავა და სახელმწიფო ვალდებულენია წაახალისოს ამ ენების გამოყენება და ამ ენების კომუნიკაციას საშუალებავა. ანუ ჩქი ლაზურ ნინას თაქ ქიმებჩანთ სტატუსის, მუთი ჯოხო, აჭარაშ ტერიტორიას, მარგალურს ქიმებჩანთ სტატუსის სამარგალოშ ტერიტორიას და ხოლო ნამდგარ ტერიტორია ვარდას თეს მონიშნებაო, მუჟამსით სახელმწიფოშ ვალდებულება რე მოჩამილ, ასე არ იჩიებ კაჩი მუდავა, მუთი ჯოხო თის, მარგალურ ნინავა შხვადაშხვა რეგიონებს რენია, შხვადაშხვა გოკონ და ჟარნეჩდოვით რეგიონს რდას. ძირითად რეგიონს ქი თენა აღიარებული, თიწკუმა დანარჩენ რეგიონებს ყველა ავტომატურო გინურს და მათნა აღიარებული იუა რეგიონულ სტატუსი, თიწკუმა ათე ნორმა ემიჭარუ იუნესკოს, ევროსაბჭოს, ენობრივ პოლიტიკას სოდეთ ქორენ ამ სტრუქტურებს, ოვალ ათეშ ლობირება დო თეშ კეთება. ათა გენიჭარუა ლაზურ ნინა რეგიონულ ნინათ, თიწკუმა ჩქი მარაგადენა ეშ ვარ, ნამდა თქვანწკუმა ლაზურ ნინა ღურუ. ჩქი მარაგადენა, ნამდა ჩქი ვორეთ მიერთებულ ენობრივ პოლიტიკას დო ენობრივ ენეფიშ, ნინეფიშ გინოტებაშ პოლიტიკას ვორე ჩქი მიერთებულ სახელმწიფო დო ათეშ გურშენ ჩქი ვიფჩებუთ, ნამდა ლაზურ ნინას ხოლო ავტომატურ ასე ბათუმ თურქეთშე გინმულანია, თურქეფ რენანია, თურქეფ ვარენ, ლაზეფ რენა თე, ძირითადო ლაზეფ გინმულა. ათე პირველ ნაკად სოვრეშე მოურს აჭარაშა თურქეთიშ მოქალაქეებ, თენა რე ტრაპზონიშ აშოიან ტერიტორია. ტრაპზონიშ აშოიან ტერიტორია რე ძირითადო. გოხოლუას ნამ ქორე ქალაქებ, ლაზეთ რე არძო. ოდო თინეფ რე ძირითადო ლაზეფ. ანუ ჩქი აჭარას ოკო ფთასათ ლაზურ ნინა, ნამდა თევრეშე აშო მულირ კათა ათაქ ლაზურ დიგურუას დო ლაზურ ძირას ოკო აჭარას. ლაზურ ოკო ძირას. ლაზო ოკო კურთხას თიქ, ლაზო. თურქეთშე გინაულა ლაზი, აჭარას ოკო ძირას, ლაზეთ მუ რე. თე აჭარაშა ჯოხო რე ოთირალი, თენა ვარე აჭარაშ ავტონომია, თენა ოკო რდას ლაზეთიშ ავტონომია. თენა პოლიტიკურ პროგრამას ოკო ენოჭარუდას, პოლიტიკურ ორგანიზაციაშ პროგრამას ენოჭარუდას ოკო. თეს აკეთენანო, ვაკეთენანო, ინა ვარე აქ თავარ, თავარ რე ახალ იდეაშ თასუა. ათენა, ათე მექანიზმ, ანუ კიდე კვირით რუკას: ლაზეთ, სამარგალო დო მელენ სამარგალო, აფხაზეთი. ათე აგრე კოლხეთიშ ტერიტორია რე და ასე ჩქი ათე ტერიტორიაშ მუჭო შემლებნა აკოსგუმუნჯუალა? ჩქი ტერიტორია ხო ვადმართინენა ასე, ვართ ინა დო ვართ ინა, ვართ აფხაზეთ დო ვართ ლაზეთ. მარა ჩქი შემლებნა ენობრივ, ნინაშ, ლინგვისტურ ტერიტორიაშ გაერთიანება. ლინგვისტურ ტერიტორიაშ: ლაზეთ, სამარგალო დო აფხაზეთ, ათნა რე ლინგვისტურ ტერიტორია. ათეშ უმოს ეროვნული საქმე მუ ოკო რდას? ათნა არძოშ უმოს ეროვნული დო სახელმწიფოებრივ საქმე რე, ლინგვისტურ ტერიტორიული მთლიანობის აღდგენა. წარმიდგინით თქვა, ათნა შილებე იკეთინას ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაციათ დო ლაზურ-მარგალურ ნინაშ სტატუსით. წარმიდგინით, მუშმაიდა საქმე რე თენა დო ათნას ოკო რდას პოლიტიკურ ლობირება თე საკითხის. თეს ოკო რდას პოლიტიკურ პროტესტი. ანუ ამარ ასე ჩქი ვორეთ სო, ათე ტერიტორია, ათე კომპლექს რე სამარგალოშ სამთავროშ ტერიტორია. გაუქმებულ 1867 წანას რუსეთიშ ოკუპაციათ. ათნა მაფუნა ჩქი, ათნა რე პოლიტიკურ ორგანიზაციაშ ორაგადე თემა. ჩქი იფჩიებუთ, ნამდა ეკატერინე ჭავჭავაძეს თენა მაჭარაფეს ხე იძულებით, პროვოკაციებით, ოკუპაცია, ძალადობა დო სხვადასხვა მაქინაციებით, მარა ჩქი წინააღმდეგ ეკატერინე ჭავჭავაძეს რუსული ჯარ ხოლო აფუ გიმორინაფილ დო ჩქი ვორეთ დაჩაგრულ ეთნოს. ჩქი ვორეთ გინორაილი კათა ამდღა მელენ სამარგალოშე, ჩქი ვორეთ მკვიდრი მახორო კათა მელენ სამარგალოს, საბედიოს, თაქი დო ჩქინ უფლებეფ რე ათე ოკუპაციათ, რუსული ოკუპაციათ რე დარღვეულ. ათნა რე ჩქინ პოლიტიკურ პროგრამა, ორაგადე თემატიკა. ათე ჩქი ვურაგადათ მის? გიგანტ სახელმწიფოეფს, მიდგა გინმოჭყვადუნს ამდღა მსოფლიო წესრიგისი. არე ამერიკაში, ამერიკა რე, ინგლის რე, გერმანია რე, საფრანგეთ რე, ევროკავშირ რე, გაერო რე, ათნეფშა მაფნა ჩქი ორაგადე, ნამდა ჩქი, ეთი ეკატერინეშ ჩილათირ პოზიცია, ნამდა თიქ რუსის ელუდირთ დო ველუდირთ ევროპულ ქიანეფსი, ათნა რდუ პროვოკაცია რუსეფიშ დო თიშ ჩილათა. ჩქი ამდღა ოკო ფთქუათ, ნამდა ათე ანაკლიაშ პორტიშ ამბე აფუნა, ბოშ, თე ანაკლიაშ პორტიშ ამბე აფუნა, ჩქი ხო მოცილე ვავორეთ თე ამბეს, მარა ჩქი ოკო ფთქუათ, ნამდა ჩქი თეშ განვითარებაშ ელმარინჯე კათა ვორეთ, ჩქი თეს, მოკონა თექ იუას კეთებულ, მარა ჩქი ვორეთ თაქ მკვიდრი მახორო კათა. ჩქი ოკო ვორდათ კავკასიაშ დემოკრატიაშ ცენტრი, სამარგალო ოკო გინირთას კავკასიაშ დემოკრატიაშ ცენტრი. მოდო ჩქი ამდღა შემლებნა ნებისმიერ პოლიტიკურ პარტიაშ პოზიცია, მუჯოხო, თიშ თირუა, სახელმწიფოშ ორიენტაციაშ თირუა. ასე ქაკვირუთ თქვა და მეურჩქე, ასე ვართუთ კინ გეორგიევსკი ტრაქტატის, სახელმწიფო საქორთუო კინ ართუ გეორგიევსკი ტრაქტატის დო თინეფშო თენა მოხუჯურ, გასაგებ რე. გასაგებ გარემო რე თენეფშო. ათი გურშენ ჩქი ასე მითინს ოკო ვეკვათხოზათ დო მითინს ოკო ველუდირთათ. ჩქინ პოლიტიკურ განაცხად რე, ნამდა ჩქი მოკონა ათეშ აღდგენა დო თენა რე სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენა მოკონა დო თენა რე მუწკმა დაკავშირებით? თენა რე სახელმწიფოშ ტერიტორიული მთლიანობის აღდგენის პროგრამა. წარმიდგინით ასე თქვა, ჯგირო ქურჩქილით, მა მუს გირაგადუთი. სახელმწიფობრივი მთლიანობის, ანუ სახელმწიფო ტერიტორიული მთლიანობის აღდგენის პროექტი რე სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენა. ჩქი იბჩიებუთ, ნამდა თეშ დინაფა მოხვად რუსეთიშ იმპერიაშ ოკუპაციათ, მარგალეფიშ გინორაუა მოხვად რუსეთიშ, მორთი ჯოხო, პოლიტიკათ, ოკუპაციათ, თეშახიან ხოლო. ასე ჩქი აფხაზაშა მაფნა ორაგადე მუ? სამშვიდობო პროგრამა ჩქინ მუ რე, სამშვიდობო ხედვა. ანუ ართ მიმართულება რე, ჩქი მოკონა სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენა, თეს მუ სახელ გიადვალუ, ენა ვარე მთავარ, სახელი გოკონა თეს გიოდვით თვითმმართველობა. სამარგალოშ თვითმმართველობა გიოდვით სახელო დო გოკონდა მუ გოკონ თინა, თენა შეთანხმებაშ ელემენტ რე. მარა ჩქი ოკო მიღუდან თეცალ სტატუს, მუნერ სტატუს აღვენუ აფხაზეთის. თე ჩქი სტატუს ვამაღვენუნა და თიწკმა თე აფხაზეთ დინაფილ მაფნა დო ათეს აფხაზე კანკალე იჩიებ, რუსებმა შექმნესო აფხაზეთის ავტონომია. აფხაზეთ ერჩქიდ საქორთუო დო აფხაზა შქას ხეშ მოჭარუათ. საქართველოს ეროვნული საბჭო 1818 წანას დო აფხაზეთის ეროვნული საბჭო, ათე ჟირ საბჭო, თვითმარქვიებ, დიშაყარეს ქართის დო მურე, სამურზაყანო ჯოხონ თინა, ათე საბედიანო, ანა ხოლო ქორთუებ აფსუას ქიმეჩეს თიმწკმა, 1918 წანას მოხვად თეშ ხეშ მოჭარუათ, კათა. თენა რუსების ნაკეთებ ვარე, თენა რე ქორთუების ნაკეთებ. საქართველოს ეროვნული საბჭო, 1818 წანას, ჩხენკელი, მთავრობაშ მუდა, ეთი ჟორდანიაშ დროინდელ ამბე რე თენა დო აფხაზებ შქას მოხვად თექ ხეშ მოჭარუაქ დო ჩქინ სამარგალოქ ვერჩქინდუკო თაქინ თიშ გურშენ გალ, ოჩამჩირე, ათე ტერიტორია აფხაზას ქიმიოჭარეს. თი მუდა ხოლო, სააკაშვილიშ დროს კოდორიშ ხეობას დუთირეს ჯოხო დო ზემო აფხაზეთ გიოდვესი. მუშენ ღოლეს თენა? მუშენდა თექ საერთაშორისო დოკუმენტის, სოდეთ გაერო მონაწილენდ დო აფხაზა დო ქორთ მონაწილენდუნ, თექ ენოჭარდ თე პუნქტ, ნამდა ვეშულებუდ აფხაზა დო რუსის კოდორიშ ხეობაშა ეშულა შეარაღებულ მუდათ, მუშენდა თექ ცხოვრენდეს შონებ. ოდო ათე შონეფიშ, კოდორიშ ხეობაშ მახორო კათა მუდა რე თე ხეშ მოჭარუას ენოდვალირ პუნქტ. გიგითო? ანუ აფხაზას ოცილუდ კოდორიშ ხეობა, მუშენდა ცალკე პუნქტო რე თენა აღიარებული, თე მოსკოვიშ შეთანხმება რე თენა. მოსკოვიშ შეთანხმებას შევარდნაძე, არძინბა დო ელცინ მაჭარესი, ეთექ ენოჭარდ პუნქტო, გაეროშ მუდა ხოლო რე თექი, ეთექ ენოჭარ თე პუნქტ, ნამდა აფხაზა დო რუსის ვეშულებ კოდორიშ ხეობაშა ეშულა. ოდო თე საქართველოს ხოლო ვეშულებუდ ჯარიშ მუდა, მიშაონაფა. ანუ თენა ნეიტრალურ ავტონომიაშ სახეთ ირდ თენა. გიგითო? მარა ათე ავტონომიაშ ელემენტ გეიშეღეს ხელშეკრულებაშე მუჭო? მუდა დუთირეს, მურთი ჯოხო, სახელ დუთირეს თეს, თენა კოდორიშ ხეობა ვარენია, თენა ზემო აფხაზეთი, აფხაზას ქიმიოჭარეს, მუჭო 1918 წანას სამარგალოშ საბედიანო ქიმიოჭარეს აფხაზეთისინ თეშ სააკაშვილიშ დროს ზემო, მუ ჯოხო თის, კოდორიშ ხეობა ქიმიოჭარეს აფხაზებს დო ათაშ ჩქი მეოდინეთ ბერკეტ. ასე აფხაზა დო ქორთ შქას მეურს მოლაპარაკებებ, მარა აი ჩქი მარგალ ვაორეთინ, ჩქინ პოზიციაშ გამომხატველ, ჩქინ პოზიციაშ მათხილე მი რე? თიმა რე. ანუ მხარე ვორეთ ჩქი, დაზარალებული მხარე ვორეთ ჩქი, გინორაი მარგალებ. თეშ გეძინელო ეთი 1800-იან წანებს აფხაზა ხოლო რე გინორაი. აფხაზეთშე აფხაზა ხოლო რუსის გინორაი 1800-იან წანებს, მუხაჯირებ. ჰოდო ასიან დროს მარგალებ რე გინორაი. ანუ აფხაზეთშე ჟირ კატეგორია კათა რე გინორაი. ართ რე კინ თი აფხაზებ დო მაჟია რე მარგალებ. ასე ჩქი ათე ლაზეფით გიშარფთათ ოკო თურქეთის რენა აფხაზეფინ თინეფშა, ოკო გეიშარფთათ, ჰოდო ათე თურქეთის მთავრობა ოკო მიშეპონათ თე პროცესიშა. აფხაზეთის ხოლო რე ოპოზიცია, ნამუთ ვაკო რუსეფი დო მუნეფიშ მუდგარენ იდენტობაშ თხილუა შხვანერა ორწყენა. ჩქი ოკო ფთქუათ, ნამდა ამარ ჩქი მოკონა ენულა. ათენა რე ჩქინ მშვიდობიან შარა. ენურ ჩქი იშო მარგალებ, ენულა თეურეშე გინარაა აფხაზებ, ნამუთ თურქეთის რენა ამდღა დო მურთი ჯოხო, ამარე შარა ბათუმ, ინგირ, ზუგდიდ, ინგირით, ამარე გინაულარ შარა დო ჩქი ოკო ვორდათ თეშ გარანტორ, მარგალებ დო ლაზებ, ნამდა ათე კონფლიქტიშ მოგვარება იუაბ მშვიდობიან შარათ ათაშ. ჰოდო ასე ვარიას ქომწინანთინ წკმა შხვა შარა ვამღუნა ჩქი ასე. მუდა ჯოხო, ქაოტუა აფსუას ჩქინ უდე-კარ დო დიხა დო ჩქინ ოხვამენ, ეშ უფლება ჩქი მითინს ოკო ვემებჩათ. ჰოდო მითინიშ რჩქილა ხოლო ვამოკონა დო მითინიშ მუდგარენებ, ჩქი მოკონა კონკრეტულო ათეშ კეთება, თინა რე ართ პროგრამა, პოლიტიკურ ორგანიზაციაშ პროგრამა რე, ნამდა ქოირაგადოთ მათქვა, პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენა სამარგალოში, მუ ფორმა დო მუ სახელით, ენა რე დეტალებ. მარა ჩქი ოკო ფთქუათ, ნამდა ათენა ოკუპაციათ მოხვად, ოკუპაციათ მოხვად აფხაზების გინორაუა, ოკუპაციათ მოხვად მარგალების გინორაუა. ათე კონფლიქტ ხოლო რუსების ოკუპაციათ რე დო ათეშ ოთირალო ჩქი მოკონა ჩქინ სიტყვაშ ორაგადე მექანიზმ, ორგანიზაცია. დო ათეშა ოკო მიშებჸონათ ჩქი საერთაშორისო ორგანიზაციეფ, თეშა ოკო მიშებჸონათ ჩქი ძალეფ, მიდგა რე თეშ დაინტერესებული. მუთ ოხუ ასე ადგილობრივ არჩევნეფს, მუშო ოკო რაგად, ჩქი ოკო გიშაბრთათ ბოიკოტით. ბოიკოტ ოკო რდას სამარგალოს. ასე მუდა წანას ეკოთხოზუთ თქვა თე კათას? გოკონ ართის, გოკონდა მაჟიას, 30 წანა რე თქვა ეკოთხოზუთ კათას, ნამუთ მუთუნიშ მაკეთებელი ვარენა ჩქინო. ათე გურშენ ჩქი ოკო ვთქუათ, მუ სამარგალოშ რეგიონს ვეჸუაფ ადგილობრივ არჩევნეფ დო მორჩი. სო რე თი არჩევნეფ? ჩქი ვურაგადუთ ბოიკოტის მითინიშ მუდათ ვარ, ჩქინ პოზიციაშე გიშულირო. უღუ ოცნებას არძო ბერკეტ, კანონენს ღებულენს მუჭო ოკონ თეში, ჩქი ოკო ვაიძულათ ოკო, ნამდა მოხვადას ქარტიაში რატიფიკაცია დო რეგიონული სტატუს. ათეს ვაკეთენანა და, მუშო ოკო რაგად, ჩქი არჩევნეფიშ უფლება მუდა ვემებჩათ ოკო მითინს, ოდო მითინ ოკო ვარდას თეშ მუდა მოცილე. კათა, ჩქინ პოზიცია რე, მუ მოკონა ჩქი? პოლიტიკურ სისტემაშ თირუა. ოდო თენა რე პროექტ, პროგრამა რე თეცალი. ტერიტორიული მთლიანობაშ აღდგენა შილებე ათე შარათ, ჩქინ წინადადებათ. ათე ელამდირთუნა თეცალი სახელმწიფო მოკონა ჩქი. საქორთუოს რე, ზუგიდის რე 70 მილიონ, საქორთუოს რე 30 მილიარდ. ჩქი მოკონა ათე საქმეშო გარკვეულ ფინანსურ რესურს. ოდო მის მუ პროგრამეფი დო მოხედვა უღუნ, ათექ ოკო იკეთინას დო ათეთ ოკო გინასკიდას ნინა დო ჩქინ რინა დო ჩქინ იდენტობა. კათა, ჩქი ოკო მობთხუათ სახელმწიფოს ჩქინ წილ, მუთ მოკუთუნა, ეთი წილ ოკო მიბთხუათ ჩქი, სახელმწიფოს ოკო მობთხუათ დო სახელმწიფო ჩქინდე რე დამოკიდებული. ჩქი ხონარ მითინს ვემფჩით დო ათაქ ქიგებდირთით, შაყარელო ქიგებდირთით დო ჩქინ ორაგადე ქოფთქვით და, ელამდირთუნა თი კათა, მიდგას თეშ ინტერეს აღვენუ, თი სახელმწიფოეფ ელამდირთუნა, თი, მიდგას აღვენუ თეშ ინტერეს. მორთეს ეკატერინე ჭავჭავაძეშა, მარა ეკატერინე ჭავჭავაძექ თქუ, მავა რუსეფ მოკონია. დო თქვა ხოლო რუსეფ გოკონა და, ემერე ქართული ოცნება დო გოკონდა მაჟია დო მაჩხორა, არსებულ რეალობა ვეთირუ არსებულ პოლიტიკურ სისტემათ. პოლიტიკურ სისტემა რე ოთირალ, ოდო თეშ თირუა შეულებუ მარგალეფს, მარგალეფს შეულებუ თეშ თირუა. ათე პოზიცია ჩქინ პროგრამა რე. ტერიტორიული მთლიანობაშ აღდგენაშ ართართ შარა რე სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენა, სამშვიდობო ინიციატივეფ, ნამდა ჩქი აფხაზას ვურაგადუთ ოფიციალურო, მარგალეფ დიფშაყარათ ოკო დო ვთქუათ ოკო, წერილი ოკო მებჭარათ აფხაზეფს, ნამდა ვთქუათ ოკო, ნამდა ჩქი მოკონა სამშვიდობო მოგვარება. სამშვიდობო მოგვარება, მშვიდობიან მოგვარება შილებე ართ შარათ, არძო ენმურთ ჩქინ ოხორუშა. ჩქი ვემნურთ ვარ საქორთუოშა დო ვარ აფხაზეთშა, ჩქინ ჸუდეშა ენმურთ ჩქი, ჩქინ ჸუდეშა. თიშ უკულ თექ იჸუაფ გიშაგორუეფ, თიშ უკულ იჸუაფ თექ რეფერენდუმინო, გამოკითხვაინო, მუდგა იჸუაფუ, დო ეთექ გენულირ კათა მუს თქუანსინ, ეთეშ იჸუას რინა. მარა მოსკოვიშ აფხაზეფიშ გინაჭყვადალი ვარე მარგალეფიშ ბედი დო თურქეთის რე, მუჯოხო, აფხაზურ დიასპორან, თინეფიშ ბედი ვარე ართ გრუპაშ გინაჭყვადალი. ჟირ დაზარალებულ მხარეეფ ოკო ბძირათ ართიან, თურქეთიშ აფხაზეფ დო მარგალეფ ართიან ოკო ბძირათ დო ჩქი ოკო მიშებჸონათ თე საქმეშა ლაზეფ. ათეშო მოკონა ჩქი პროგრამულ დაფინანსებეფ, ათეშო მოკონა ქორთული სახელმწიფო. ათეშ ჩქი ქორთული სახელმწიფო ვამორგუნა დო ვამოხვარნა და, მუშო მოკონა ათე სახელმწიფო? ათე გურშენ ჩქი ვურაგადუთ არძოს პოლიტიკურ ბოიკოტის, არჩევნეფ სამარგალოს ვეჸუას ოკო. პოლიტიკურ ბოიკოტ რე ჩქინ, ონდო ვეჸუაფ ათე პოზიციაში გაზიარება. მიდგა ელამდირთუნა, ეთინა იჸუაფ დო ველამდირთუნან, თინეფ მუთუნს ვემიღენა.